Nunatta Kujataani ukiup aallartinneraniit juulip qaammataa ilanngullugu sikorsuaqaqaaq. Aalisartut piniartullu tamanna pillugu silap pissusiata allanngoriartornerani tassanngaannartumik ajunaarnersuartut pisumik eqqugaasorigamik ikiorsiissutinut qinnuteqaraluarput. Itigartaasimalluni assut tamattunnut sunniuteqassooq annertuumik. Ullumi pingasunngornermi allanik aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunatta Kujataani ukiup aallartinneraniit juulip qaammataa ilanngullugu sikorsuaqaqimmat aalisartut piniartullu aningaasanik isertitaqarpiarsinnaasimanngillat. Silap pissusiata allanngoriartornerani tassanngaannartumik ajunaarnersuartut pisumik eqqugaasorigamik ikiorsiissutinut qinnuteqaraluarput, itigartitaappulli. Aalisarnermi atortut makkua nunatta kujasinnerusortaani suli nunap qaavaniiginnarput. Kujataani februarimiit juulip qiteqqunnera ilanngullugu sikorsuaqarnera aalisartuullunilu piniartup uuma aatsaat misigineqarpaa. Naammi, taama misigisaqarnikuunngilanga. Taamaammat immap naqqaneqassutit saarullinniutit makkua suli nunap qaavaniipput. Imatut aasamut atorneqanngillat, tassa pissangalu sikorsuarparujussuaqarnikuugatta aasartarfiit nillerpiaani. Kujataani upernaaq aamma nipisat suanniartoqanngilaq, puisillu annerusumik isumalluutaasimanatik. Taamaammat silap pissusiata allanngoriartornerata kinguneranik tassanngaannartumik ajunaarnersuartut pisumik inuussutissarsiorsinnaajunnaarallarnermi aningaasaateqarfimmut Gerhard Jacobsen qinnuteqarsimagaluarpoq. Qinnuteqaraluartali itigartaanikuulluta ajorpoq. Taperneqarsinnaannginnatta. Gerhard Jacobsen aningaasaateqarfimmut qinnuteqarsimasuni kisiartaanngilaq. Kujataani umiatsiaararsorlutik aalisartut piniartullu amerlanersaat qinnuteqarsimagaluartut Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq oqarpoq. Qinnuteqaqqusaagatta qinnuteqarpugut, aap, KNAPK-kkoq aqqutigalugu taanna suliaq ingerlagami. Qanoq aningaasanik annaasaqartigisimanerlutik aalisartut piniartullu uku akisinnaanngilaat, aningaasaateqarfimmut qinnuteqarsinnaaneq periarfissaammat qinnuteqarsimapput. Kisianni tassa massakkut aana allagartaq ullumi tigivara itigartaasimalluta tamatta. Aalisarnermut piniarnermullu Naalakkersuisoqarfiup itigartitsinerani marlunnik naatsunik tunngavilersuisoqarpoq. Silap pissusiata allanngorneranik pissuteqartumik ajunaarnersuartut ittumik tassanngaannaq pisoqarsimaneranik takussutissaqanngitsoq, kiisalu ukiut siuliini piniakkat pisarineqartartut ukiut siuliinit allaanerussuteqarpallaannginnerat tunngavilersuutigineqarput. Sikorsuit pissutaallutik Kujataani takornarialerisut aningaasatigut ikiorsiivigineqareermata aalisartut piniartullu taama pineqannginnamik paasisinnaanngilaat. Uanga takornariaqarnermut taamatut ajorinngilara taamatut taperneqassappata. Aamma uagut nunaqavissuusugut taamatut ilungersorluta taperneqarnissatsinnut ilungersuuteqaraluarluta itigartaattalimassapput. Tamannalu sunniuteqarnerlunneqarpaa. Itigartaasimalluni assut tamattunnut sunniuteqassooq annertuumik peqqutigalugu aamma umiatsiattunnut, najugarisattunnut sunulluunniit akilersueqataagatta. Kujataani takornarialerisut sikorsuaqarnera pissutaalluni aningaasanik ikiorsiivigineqareersut sooq aalisartut piniartullu taama pineqannginnersut pillugit akissutissarsiniaratta suli akissutissarsinngilagut. Nuummi mittarfimmi angallannermut aqutsisoqarfimmiit nakkutilliisoqaqqereersorlu Nuummiit nunanut allanut timmisartuussisarnerit unitsinneqarallarnerat sivitsorneqaqqippoq. Angallannermut aqutsisoqarfiup mittarfinnut nunanut tamalaanut timmisartuussisussanut piumasaqaataanut naammassinnissimannginneq aalajangiinermut tunngavigineqarluni Kalaallit Airports taama paasissutissiivoq. Taamaalilluni Nuummiit nunanut allanut toqqaannartumik timmisartuussinerit oktobarip aallartinnerata tungaanut unitsinneqarallarput. Arfiviit aalajangersimasumik pissuseqarnersut Pinngortitaleriffiup misissueqataaffigisaani aaqqissuussaasumik aqqartarunartut paasineqarpoq. Allaallumi arfiviit imminnut 100 kilometeritut ungasitsigigaluarlutik sapaatip akunnera pallillugu ataatsikkoqqissaaq aqqeqatigiittarsimapput. Arfiviit ataatsikkut aqqaamasarnerat tupinnartuliaasoq pinngortitamilu nassuiaruminaatsunik takujuminaatsunillu naapitassaqarneranut takussutissiisuusoq Pinngortitaleriffik allappoq. Arfivinnik 2008-miit 2019-imut upernaat tamaasa Qeqertarsuup Tunuani misissuisoqartarsimavoq. Katillugit ulluni 144-ni aqqartarneri misissorneqarsimallutik. Arfiviit 12 qanoq ititigisumut aqqartarnersut paasisaqarfiginerorusullugit sekundit tamaasa uuttortaatilersorneqarsimapput. Parisimi ulluni makkunani Paralympiade, tassa innarluutillit nunat tamaneersut unammersuarnerat ingerlanneqaleruttorpoq. Innarluutillit nunatsinnit unammersuarnernut aallartitaqartalernissaq isummerfigineqartariaqalertoq Kommune Qeqertalimmi Siumut sinnerlugu ilaasortaatitaa Aqqa Samuelsen oqallissaarilluni tusagassiorfinnut allappoq. Inuit innarluutillit timimik aalatitsinissaq pisinnaatitaaffigigaat nunatsinnilu innarluutilinnut susassaqartut, soorlu Tilioq inuiaqatigiinnut qaammarsaassutigisariaqaraa, taanna aamma allappoq. Innarluutilinnut timersornikkut aningaasaliinerulernissaq aqqutissaasariaqartoq Naalakkersuisullu tapersersuinerusariaqartut kiisalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat inuit innarluutilittatta timersornerannut tapersersuinera ersarinnerusariaqalertoq Aqqa Samuelsen aamma isumaqarpoq. Avatangiisinik illersuiniartup Paul Watsonip maanna Nuummi tigummigallagaasup Japanimut tunniunneqannginnissaa tapersersorlugu Parisimi inuppassuit katersuuttut takusaqarfigissavagut, siullermilli Ukrainemi pisunut saaqqaalaassaagut. Ukrainemi illoqarfimmi Poltavami sakkutuunngorniarfik napparsimmaveqarfiup eqqaaniittoq russit missilinit marlunnik qaartinneqarmat inuit 51-it toqupput, 271-illu ajoquserlutik. Ukrainemi oqartussat taama paasissutissiipput. Sorsunneq aallartimmalli aatsaat taama toqusoqartigaaq. Missilinik qaartartumeerinerup kingorna illoqarfik nalunaaquttap akunnerpassuini pujorsunnippoq. Aqqusinernilu igalaamernit sumi tamaani takussaapput. Kajumissutsiminnik ikiuuttut qaartartumeerisoqareertorlu ikiuutilertorput. Я чув вибухи не один і перебував вдома. Angerlarsimaninni qaarpallak tusaavara, ataasiaannanngilaq. Illu qimapallappara, ersivunga, qaatuaqilerpunga arlaannik ajortorujussuarmik pisoqalersoq. Meeqqat ernumagiummerpakka. Taamaammanuna aamma ullumikkut tamaaniittugut illoqarfipput pisinnaanitsinni ikiorniarlugu. Kajumissutsiminnillu ikiuuttut sumi tamaani torersaapput. Почув звук, летить ракета. Raketsi qulaammat tusaavara. Nipi taanna sungiusimagaluarpara. Taamaattorli torsuusamut qimaagama qitsuit malippaannga. Qaarpallannerit nipitoqaat, siulleq qaareermat tulliata qaarnerani suut tamarmik sikaavinnik tammigarput. Ullaakkorsuutillu sumi tamaaniipput igalaaminiinnaallunilu. François, c'est-à-dire le caractère inéquitable de la procédure. Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimi avatangiisinik illersuiniap Paul Watsonip Japanimut tunniunneqannginnissaa tapersersorlugu inuppassuit ullumi pingasunngornermi katersuupput. Pour les citoyens qui, au péril de leur vie. And all these people who are here really. Maani inuppassuit katersuussimasut Japaniliaatsinnissaa isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilaat. Tamannami periaannaammat Japanip Paul Watson tigorusuppaa akeqqersimaarpaammi. Ajortorujussuarmik pisoqarsinnaavoq, aammami ajortorujussuarmik inissisimareerpoq paarnaarussaaqqavormi. Kisianni ajornerpaassaaq Japaniliaanneqassappat. Japanimiilerunimi tappavaniiginnassaaq toqullunilu. Condamné il y a une dizaine d'années pour braconnage. Sammisamiiginnassaagut. 73-inik ukiulik avatangiisinik illersuiniaq Paul Watson Nuummi tigummigallarneqassasoq Kalaallit Nunaata Eqqartuussiviup ullaap tungaani aalajangerpaa. Thi bestemmes. Paul Watson skal fortsat være tilbageholdt. Fristen efter retsplejelovens paragraf 364 stykke 2 udløber onsdag den 2. oktober 2024. Taamaalilluni Paul Watsonip juulimili tigummigallagaalersup oktoberip aappaata tungaanut tigummigallarneqaannarnissaa aalajangerneqarpoq. Japanimi oqartussat Paul Watson tigusarineqarnissaa 2010-mili nunanut tamalaanut piumasaraa. Tamannalu pillugu Nuummi talittarfimmi juulip 21-ani tigusarineqarpoq. The judge detained Paul Watson for another 4 weeks. Paul Watsonip illersuisuata Jonas Christoffersenip unnerluussummi qitiutinneqartoq isumaqatiginngilaa imalu nassuiarlugu. Sagens kerne er en sigtelse om, at Arfanniut umiarsuaanni Japanimiu umiartortoq qaartartumik tipittuliortitsisartumik ajoquserneqarsimasoq unnerluutigineqartumik qitiuvoq. Qaartartumik tipittuliortitsisartumik miloriussisoqarnera videoliaatigaarput. Tassanilu umiartortup ajoquserneranik takussutissartaqanngilaq. Illersuisullu Paul Watsonimut pasilliutigineqartut videomi takussutissaqannginnerarpaa. Det kan vi fuldstændig entydigt. Paul Watsonip pisumut pisooqataannginnera qularutiginngivillugu uppernarsarparput. Taamatummi pisoqanngivippoq. Siger, han skulle være medskyldig i, det simpelthen ikke er sket. Paul Watsonip Japanimut tunniunneqarnissaa Japanip Danmarkimut piumasaraa. Tamannalu inatsiseqarnermut ministereqarfiup aalajangiiffigisussaavaa. Aalajangiinissarlu piaartumik pissasoq illersuisup kissaatigaa. Vi mener bare, at nu må de skynde sig lidt, de her. Japanimut tunniussinissamut qinnuteqaat Danmarkimi naalakkersuisunit itigartitsissutigineqarnissaa anguniarlugu atorfilittat tuaviortumik suliamik misissuisariaqartut isumaqarpugut. Paul Watsonimut tunngatillugu eqqartuussissutigut suliassaqanngilaq. Used to see the evidence. If they see the evidence, then they'll be exonerated. Tamakkuupput Qanoruumi nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut tassuugu takutissavarput. Unnussiorluarisi.